Joshua akhi 24 arü 15 ko 29. Joshua chapter 24, verses 15 and 29. Tsingrangba yunü hita yo lile. Nührünü abi müdikeh nyükhang, Mesopotamia la nührü jümürünü mübüba tsingrang dikehnung a mahkhang nührü ade liyaba Amorrü tsingrang dikehnung chenge throcheh. Ta, ih ko ih kukhila ihrü Abüdongba dikehnung. 29, 29. Hütsüpü nan tsurü Abüdongba dikehrü Joshua kang tsik khüdupü thüre tsade sücho, arühnü abi apuli Timnat Sera Kash zong kihku labi azongli Ephraim la thrarangcho. Adisü thali asi azengtacho lanü, Riwürü Paul-nü Kolosirü yang thrachoba akhi 3 arü 18 lanü hita khire. Colossians chapter 3, beginning from verse 18. Nitpürüti, nührü nirü pohki ling, tunüo hütsü Khristanti anguchinung. Nirüti, nührü nitpürü müing ko arüh mütsanü tabichi. Azarüti, lüpchola turü te yocho nyinung tsü Christian khüdu anguchinung, tunüo hütsünü Tsingrangba künyangsohre. Turüti, nührü tsurü zii tachürosoh mahkhang arüh suza pehnung. Kulirüti, lüpchola nührünü limihla Abüdongrü te yocho nying, nührü müisohnung arühnü ngude tumah ta Abüdongba khyanglangnü müsicho nguching. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Nü khyang tu anengse ko atichi amüla jüre. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü ihrü khütang tro khümcho müwacho langnü ropü adesü thalinü nü yu nyichonung tsü nünü langmüza khüdi khangtu jüde. Hi ihrü chah mülingcho amüwanung epü nü neng alaa sere. Hallelujah. Ihrü khümjejübong Jisu. Nü Khrista yu khüdu nyichonung changdanung müküpde. Along müzi apüm khyamüi bejüpü, amnünü jingkang jangpü, amüwanung langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Müjang pümnung. Ihnü chenge turü khütoi liro, hila kunutinü, rangchonü, mahkhang nührü turü nengdang tu khüta thsachonü ang ko lümchi yade, turüti te khütoi, chakangkang shirüta lirü thsanung kohle, sati thsa lipü thsanung kohle, kang anyüh, asang, münga, 10, 30, 40, 50 royanung kohle sati thsapü. Ta ihnü ade nührü te, nührü khütoi, mahkhang ihsa ko yonung, ihsa khütoi mümüita konü ku kangchoba, mümüitapü party khyüchoba, nührü khütoi lirünang yanglilüm kheh thimüsunung mah-o. Mümüitapü sati thsachoba, mümüitapü ku kangchoba, mümüitapü shirüta lichoba, party lichoba, khürü müli-o. Khürü likhanglang ya, volunteer thsanü ya, ije thela nyela mümüitapü licho-e. Ihsa müthimüsuba-e. Tunüo khangla, imi khila müitapü lichoba-e ko. Khürü kheh thimüsunung mah-o. Mümüitapü lichoba. Ihnü longdire, ihsa apümnü müitapü du kukangre, müitapü du shirüta lire. Hütsüeko ade hiba bekhyah, second 1 kya thali apa bekhyah la changda royale, adesü, nü laza bekhyah, nü theza bekhyah, adesü ku mükang ngede, mükhi ngede, ku müthri ede, mükhi ngede. Nünü akhoti nü müyangto ade liba nü nitpü khu yoroba-e ko. Nü müyangto akho nü müyangba ade liba nü ni khu yoroba-e. Nünü akhoti khüiba müdamla shirücho ko turo-i khüta ngucho. Second 10, khüdu bi lümthing o, imagination, ala, imagination, khübi. Apümnü, nü müyangba, nü müyangba, akhudi ngude, khüta, nünü shiracho, aurüdi, atbara ayarüdi, second 10, lümthing, refresh thsanü. Akhudi, nü je shiradade, I chanyang sahi thapnü tala manye taku, tangi khütang amüwanung ko. 1993, I 94 la kukangku. 1993 la kang changka zide. Ihrü kuchirü hütsüla, lazarü khüdu thsanü, woman pastor nguchiyako, abükyü tsü, arüh müyangrü litholarü, tsata nengdang, Calcutta lang shitse wüko. Tu pathsa müita yacho sü müta abükyü shitse wüba tseta müwüsohnyerüba itsünü ya. Langwa lile ko hütsü. Ya müwünyesohrü. Ta arüh litholarü thongcherü tsü tsiku. Ya longkhim apüm ya naying choro ya tu sü müba. Akonü la liyaba nyümong müyamünga thsako thali longko. Thali longba khanglang, aya, künyang yako, künyang yacho cha müchike, anyang nyetsü, abükyü tsünü kulang roko nüla, hütsütade, Nagamese ako, aho yu dunü choda yacho tsü abükyünü Sangtam yu mümüdhe, hütsüko anyang ya müto tsü kulang roba khanglang ide. Pastor ba, thula ya, nü shitaka sü müsür, nü akyang mano. Ako ikyang Calcutta lanü, kamis khüdu lilong jerübai. Abükyünü sü mümüi kümüde dangi ya, tu thsa chonang ya. Hi sü ya miracle khüdu ko, hütsü ya. Kamis khüdu. Ako ihnü hütsüba, kamis tsü kyako, changka ko, lichoba. Atsiba la, ko hüti lang wüde, dukan khüdu, mobile iba, dukan la tsü dukan lang, ikyang lichoba, kamis color tsü khütang tsü, mobile cover tsü nguchoda, ihnü hi lichoi ko e cover. Hiba color, ikyang licherübai. Yada apa shamo denü, hi shamo shamde tsü I afa ala langchirü roh-i ya adesü, ala shukerü roh-i. Hi chode tala münyerü roh-i, tangi, tungi, ihsa apüm tu suro la mütongi sü, amüi liba du, müitaba du, ihsa kuchi tsü dikehre. Hütsüko, nü tsü shirüta lide, dress, wedding dress, mahkhang lang nü coat suit, mahkhang lang nührü party nyümong, tu khüta khyücho, jingkhiti lümthingde, along minung ke, bekhyah apüm kukhang tsibe ku, hütsütade khyüba jingkhi sü, kümüteo, ihsa therüti, coat suit, khyüba linung tsü, threba linung kohle, khürünü riki yohbanung kohle, ta khingkurüti la adrongbi, wedding dress khüba hi, khütang tsü riki yohbare. Ihrü kuchirü, ije 1994, April 19 la, sadi thsaku, hütsütade, abükyü, wedding dress, khüba tsü ade dashi, almirah la, hoching bale, tangi ade la, azarü khyücho roh-i, arong hi tsü ya, hitoi tue, ya, alang mülichong. Datangi hütsü longmi lümchehnungba ade dashi wübole. Hütsü kyo memory thsanung nührü kukhila lede nengdang khingkurütinü lango khüdula zake banung tsai ihrü therüti jingkhi threnge sü. Adüzü kukhi li dikehba tsü müitaba du lire ako hütsünü achangchinü würe. Abüdongba Jisu Khrista-nü alimih la thricheh mülung papa papa dikehchehba, lithro thsanung kohle, society papa thsanung kohle, government limih lüpcho thricheh dikehchehba tsü, adikeh tsüla kukhi, nü ko I atherü nü khingkurü, hütsü chahnü dikehchoe, ihsa apüm. Hütsüko limih külüpchinung, ako amülung külüpchinung, adikeh tsü ichü bünye chah kehle ko ihsanü atsiba seminar la sü nyichoko. Hütsüko chünye sü sako yu tsü. Ihsa apüm ichü tsaba dunü ichü zehba amülung tsü thsanung thsachonü. Ichü bünye akang jingdang khüdubi thalinü thingchilinung. Atsiba la ihsanü seminar la nyichocho review thsanü. Germany rü yulu thsarü yola, nyitsarü adrong te langnürü khüdu, ihsa adrongnü, nührü adrongnü müdhe lile Hitler. Hiba Hitler Germany re, khode abi arüh yanglih la, yangthsarü pümji la, langnürü thsanung nükeh chachonang, Hitler-nü chocho yu khüdu ihsanü ade lümchehre. Abinü hita cho lile. I yanglih pohki müyurüti. Nührünü ihsa yanglih atsalangnü tsünü sohnyükhangla, hüküm sohnyükhangla, I khyang I nitpü thsanung khingkurü atsa khüdu yangchijang. Ako Hitler-nü khütang tsitsa yo lile. Hi yode khingkurü apüm amütsa-e ko yorüba mah. Tange limih khüdu külüpnung la nührü khingkurü müzeh ako müyocheh ba tsü ihsanü yuchiro yale. Ako chanyesü, adhrerü ko khingkurü hi apüm tsü thsatachonü, Abüdongba Tsingrangba-nü adikeh lanü nyitsarü thride khingkurü ko adhrerü pisanü athingtangnü tsürü külüpcho-e. Ako ihsanü müdhe lile. Hütsüeko, apa yudsi lapi lirüti, apa yudsirüti, mahkhang lang sinyati mübürüti pehjang, tange hiba Bible anyülanü ihnü chenge changdanyüba tsü, Christian kukhi khüdu khüta atingting, khüta yujeba khakhujecho Abüdongba Jisu Khrista nengla amülung müi, Abüdongba Tsingrangba müi yuje la akang khakhujecho Christian kukhi khüdu liro, arüh te du tsü atingting kukhi. Yujeba khakhujeba kukhi ako tsicherü thsachonü, hiba Bible anyülanü ihsanü changdanyichonung müküpnung. Yudsi la, tingtingnü, thelarü, tsuzarü, kula lirü apüm yudsi la aro tingting liba. Anyüu la, Khrista te tingting chingkehta konü tsürü kukhi. Asangula, amülung khütoi lirünang arüh apüm te, yudsi la yudsirü kukhi, Christian kukhi, yudsi la khütang atingting, tange amülungba te chingkeh müyopapa ihsa kukhi mülingdu likhang la, hütsü atingting kukhi, ako atekhing kukhi tsü mah. Hütsüeko, yudsirü kukhi, te du mah tange amülung apüm te chingkeh liba, ade yochoroh-i, I pastor-e ko, union meeting la I müzehnung hütsüba, I pastor-e ko, I vote, election la vote müshingnung, I pastor-e ko, I la hütsütari la müzehnung, ade ihsa Eastern Nagaland People, Dimapur Unit General Meeting, Purana Bazar, Konyak Ban, Konyakrü alih amüla Purana Bazar la lile hütsüla liko. Hütsüla arüh office bearer pümchirüti asithorü müsache titiketsa dangkhidangnang jünung shulüm tsichonü khüduko ako hütsüla zehde nohlüm papa khyaba, yudsirütinü nohlüm papa khyaba, arühnü nguchiba tsü khütang tsü nguchi, langnünung ako lüpchola nohlüm kherü apüm lithrola, yudsirü khüdu khüdu. Ako hütsüla langnürüti tsünüsü, general session tange Bible khiba dikehrübai. Ako hütsüla ihrü aro pümrü ihnü aneng yucho müyonung tange ha khüta kang nührü senior pastor ba la mürocho mah-o ko associate pastor ba te tsingdhingde abinü ite ihrü senior pastor banü hiroh-i shibülungba la tsü tela abinü müsi müjürere. Hütsünü abi la mürüchichonü lede I tu rore. Ako yocho ade. Yudsirü kukhi akang khüdu chingkeh liba mülung papa papa Christian mülung dui hütsü apüm tsü secular nguchi thsange hütsüeko apüm la chingkeh linung thsadarübai. I Reverend ordained minister khüdu tange hütsüla müzehre hütsüla müthsare hitare ho yuje. Ihnü ta sainü yongkha yongyaba mahkhang khüdenang Red House khüdenang küngyang kashila mungyaba hütsü amütang ko hütsü amüzehba amünguchiba. Tange yudsirütinü thricheh liba mülung apüm la ba chingkeh zehnung thsadale ako hütsü Christian khüdu anguchinung. Atekhing kukhi khüdu lanü chüroba anguchinung. Aro lirüte sü ko chingkehta müi mütsamta liba nyitsarü kurümrü du khütang müipü, aparü colony la lirüte la mümüitaba, mükehtaba, ihrü colony rü mah arüh tsü, arüh colony rü la, arüh pongyongrü pae ko, I kurümrü mah arüh tsü, ko thsanungba mah, tange ihsa apüm khüdu chingkeh, kukhi khüdu lanü, nümüsucho kyo, lipate atekhing kukhi ko tsinung kohle. Hütsü du mah, tange, münyinye tatsaba la, kukhi khürü la la, shirü roba hi, mükhenyere. Khode shirü rorünang, khütang romi mükham, tsangtsi kutsi apüm khüto khangnung roh-i, mükünyangba, ta kukhi khürü la la, common room, sitting room, gate la, tati la, English yunü, ihrü kula, shirü roba tsü, khütang tsü, dikehnung, khechonung ko, khütang tsü, yopapa, hütsü khide nü, arorüh shirü mi longkyang, müsikyangnung tsü. Shirü ayangrü apüm te sako, tsutu jeni rode tu künyang ta khecho atsau la kang. Shirü rode la, ya shirü tsau la, ya de kirü tu tipa tisong, phika tu ting tunang hütsü mah. Tange tsutu jeni, shirü ayangrü mühle, aro tu thre thsaba, yudsirü kukhi, atekhing kukhi nü, Abüdongba Jisu Khrista khyanglang nü, hiri nguchi atsa tsü nguchire. Amüi san atsati. Thelarü kukhi, anye tingte, adekhing kukhi la, i athebarü kukhi nengdang, ini tünü, tuturü anguchinung atsata, ihrü jenirü khütoi liro, ihrü turü khütoi liro, amung adi khütoi liro, ako family circle tu, ini tünü hütsü apüm müthepü, arüh te kehta müita liba. Ihnü ini tpürü kukhi te, arüh tsutu jeni, akü ani khütoi liro, arüh te kehta müita liba kukhi. Amüla ijo thela nye tu, müi mütsamta konü hiri tsü pehjükhang la, adekhing kukhi khüdu ko yonung müko. Ihnü i kukhi yang tu, i kukhi nengdang tu nguchi atsa nguchisohba, ini tpürü, khingku tpürü kukhi lang tsü se müthingkhang la, adekhing kukhi mah, ako hütsü Khrista-nü khyanyüba kukhi akang mah. Atsüko, adekhing kukhi khüdunü, thela nya anyüding phalari, ino lümtsü ihnü, ihrü kukhirü, arüh tsutu jeni labi ihnü thingnung atsata, ako i kukhi lang tsü, ini tpünü thingnung atsata, exchange thsaba, amüi mülitanü, nohlüm khyaba, adekhing kukhinü, hütsüta nünü thsare. Turü ko tsuzarü kala, anyichehta la, shangrü müyangrü roh-i, künyangta, kang pekha anya litsi ko ihnü adüzü papa papa yocho kyo, ihsa lithro la, khütang tsaba, adelü theza laza, kuthi yangthi tsikhang ko, müngure, ta, i roba, münya liba thingde, hila khürüla amüi nungke, sobe ko müli, khürü adingcheh lile, hila robam le khürüla. Amübü rode, laza larü arüh tsurüti, au chah mürepü, khyari tapü, amübü. Amübü ku ahiba lang rochoba, aro pümchoba. Thezarütinü, ata aya chah mürepü ro, aronü pümchoba, shangrü müyangrü roh-i. Adekhing kukhi la, anyichehta la, lüpcho, tsuzarü kala, abi aziba abi du müi, achangba du müi, hütsü mühle, khikhe, khicho mühle, apüm te phalari müiba, lüpcho la, mütheta, tsingkyaba, nguchiba, ihnü hita nyüle, ihnü hita nguchi nyüle, adekhing kukhi khüdu la, thelarü kala tsingta, tsuzarü ko turü kala tsingtanü nguchiba, hütsüte adekhing kukhi. Akünyang ko awa alongri, apüm la i hita kore, hita mülang ko, hita tikeh kore, ai, ihrü jenirü hita thsa kore ko yode, ini tpünü, hütsü tu mah la shemücho lümkhang lang adekhing kukhi mah. Ini tpürü kukhi la, lango khüdu tikehde, ai, hütsüta, hütsüta thsako de, hau, hita no, aya. Müsijünung, ihrü kukhi chah, ije chah tikehcho roh-i, lümjütaba. Hütsü du tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü khyanyüba, ako nguchisohnyüba, Christian kukhi. Tsangnang de, atongbi i mükhürü, kukhi la tsangnang khanglang, i tsangnangcho mürü tsü, tsuzarü tsangnangrü tsü, i thsacho mürü tsü, kukhirü thsacho tsü, apü, müsicho mülümba, adekhing kukhi mah. Tange kukhi la, Abüdongba Jisu Khrista-nü aro müi mütsamtaba liba kukhi la, khode nirü tsangnang ro, khode nitpürü tsangnang ro, ipu thsarü roh-i, i müzi khabecho roh-i, i müyongza khabecho roh-i, i tsarü roh-i, tsanü lümjüba. Yujeba bekhyah akhikya nengdang lide lümjüda ko nohlüm atsa kyo. Khüdunü khüdu rata, khüdunü khüdu trota wüba kukhide, adekhing kukhi ko. Ako yonung te khingle. Kutsa shisa de, ai, hita tsanyelera, hita o, hita lera, hita o ko, sürünü hütsüta thapta, tsuzarü ko turü, thelarü kala nyichida tsaro, hütsü adekhing kukhi mala. I athrerü, nührü khingkurü tu mümüdhe pehjüng, nührü yua ta charo, ihrünü tu chongrünang, hütsüla du tsanung nung ko yoba tsü adekhing kukhi mah. Ta tu tu nguchinge sa. Nyichetanü apümnü kukhila tsale cho nguchiba tsü amüwanung. Hirite adekhing kukhi. Ihsanü lede tsayaba. Jisu lirü kukhila akünyang lile. Khüdubi. Khing khing tatanü ihsa müchang yakonü tsanung. Jisu lirü kukhila akünyang lile, akünyang lile, akünyang lile. Jisu lirü kukhila akünyang lile, akünyang lile. Müchang nü pümnung. Abüdongba Jisu Khrista kukhila likhangla lüpcho künyang ta nohlüm atsa kyo. Adekhing kukhila au khüdu tsü kukhi tsungtirü phamüling lümtanü alungri rode. Ai, tu mütsanung nung. Phamüling ta tsana. Ihsa trota, ihsa kongu, müsi müla sota. Ade khing kukhi khüdula, au khüdu tsü, akha kamrü, ara tarü. Nohlüm atsa kyo, Abüdongba chah thingke, peparü kyonü, ade khing kukhila, au khüdunü ratare. Ade khing kukhila, ata aya khüdu tsü, nü shekisho kukhilang nüba. Nünü shikinü, nührü kukhilang nü choku, nührü kukhi atsalang nü, tsuzarü rase, thelarü rase, Abüdongba chingde yujela akongu nohlüm atsa kyo, akhümlishi atsa, nü khingkurü khunü, hiba ade khing kukhila, lede künyang longpi lire ako hütsü amüwanung. Athrerü tsü athrerü kyo, linung, ihsa. Athrerü khali, münyinye ta tsabala, khingkurü roh-i, tsatsanümnüm, zangzang tata, risa yu tsala, khichira michira, ihnü, kukhi kharala, aurü mütsacho, thap yuchide, aya, hütsüba au tsü alimihla, mütsarü, khichira, alimihla, tsatsanümnümrü, anyangnya, tsebong lanü, tse kyache, ke tsupa, abi khade nang bade, tse tsü, chumüchangba, amüyongza, nyümyoba jaba tsirele, au hütsünü. Thapchicho yuchilile ko. Athrerü khüdunü, khingkurü nguchinungla, apümla, mürüsi khüdoi, mi khüdoi liro. Mahkhang tunango, tsingyanung tsü atsada ha. Tange sala khichira michira tsü hütsü apümla bade, ichonü müiko kyoroba, khingkurü khüta ko kula, longnyap künyang nguchichehnungrü. Icho ringse tase tu aunü yapanung tsü, aunü hita tsanung tsü, ko lite nguchi amüko ngurüba mah. Tu thsacho, icha athrerü khüdunü, khe khurü, khichira michira, ihnü, parü yula yode, münyinye ta tsü. Khütang khiza khitsi, khütang tsatsanümnüm. Lüpchola, ayonglang apüm, khingkurü nguchi apümla. Complain du thsade, khingkurü di sehida rümala. Lüpchola le shasha nguchinung mütsare ko. Athrerü tsü athrerü kyo, tu anguchinung lümchungnü thingke, hai. Hütsü he ko thsanung müla, zangzang tata apümla ichenü yangku kholapü, mi mürüsi apüm iche yangkula tunü khechecho, tsi zangzang tata apüm iche yangkula tunü kheche paketla tunü cho, thsanung tsü, horü, khingkurü mülikhang hütsüla atsalang du mah. Tange khingkurü pehjüpü, iche tunü hütsüta nguchide, hita rümala, limihla lirü tsü ihsa athrerü, ako parünü yonung tsü, aikya, phamülingre ko. Athrerü tsü athrerü kyo, kukhila khingkurü tsü khingkurü kyo. Nüni tsü Abüdongba Jisu Khrista pohkila nüni mah to. Kukhila atha ko yoba tsü athrerü mah to. Atsiba seminar la yoba tsü au khyang tsü Tsingrangbanü abi yo title Father ako yoba tsü au Tsingrang te uwa Tsingrang ako ihsanü tsiba tsü iche te au ako yocho kyo. Nükula, nüni tsü au, ako yore tsü, nüni tsü nüni kyo, thüthe yo yo, jingring cho, bichi, yocho nyinü, kai Paul-nü, Kolosirü, litro yang, thaliro, hütsü, nyichehnü, jingring cho, bichinung atsata, amüla, kukhi adrong la, nirü sechiba, nirü mükhi müchoba, ya, ininü la tung chichehre mürü tsü, ya, inila hütsüta tsü, inila hütsüta tsü. Ako kukhi lanü thamcha chaba, sechiba, hütsü aparü sechireba mah ta, nü müyungza la, mükachire ko, ihsa athrerü, ihsa khingkurü, ihsanü lümnung. Abüdongba Jisu Khrista nengla, khüdunü khüdu, nohlüm mütsa kyo, nyichehtanü nguchi, Christian kukhi khüdula, bekhyah akhuzi chola sü, changda yoko, amüsa nyümong ti tuo, changchehnü yobaba, Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa khyang, amüsa nyümong, adrong yoba chole. Chenge, amüsa nyümong Sunday hi duza amüsa nyümong mah. Saturday, Wednesday, khingkurü shibülung, hiroh-i Sunday, revival kyo yade, kukhi la asüsürü tikehde, shirüro lide, mahkhang la, government nguchi la yarütinü la parü, Republic Day, 26 January roh-i, 15 August, Independence Day roh-i, State Inauguration Day, 1st December roh-i, hitari la, dangkhidangnangnü, müsacheh, amüsa nyümong, ako müsacheh, kukhi la müsacheh, tsuzarü exam bekhyah la, müsacheh, Abüdongba nengla, dangkhidangnangnü, tsehba, yutsirü, ade khing kukhi, adrong lile, nü kukhi, hütsüta tseh yaro, mütseh yaro. Hiri amüsa nyümong ti thocheh müyo papa, ijü thela nye lirü tsü ako lide, adrongbi mümüdhepü amümüwa mütore. Ihnü atsiba bekhyah sü yoko, hiba Dimapur town la, ahorü kukhi khüdula, tsuzarü kang tharo, khütang changnang cho tsü, süngrü tsülarü, ashilarü khüdu, müngucheh amüla kehrü, ziroba ija. Ihrü tsurü kang tharo hi, changnang du changnang. Doctor yanglang no wünge, mükyang ako atsa tu, mürangchehrü, amütsau, amütsau tsile, dangkhidangnang jang ko yode, süngrü tsüla to, ashila to nü, anyü thela nyede, aya, tsuzarünü, nüje mükünyang ta thsa ta longri, nührü, nüje tsurü hi, sünunge, atseko dangkhidangnang rungnüm ying. Tu külüpcho, ihrü yutsi, mülirücho nü mah-o, tu thsachonü ko yode, nüje mükünyang ta thsa pala, hiba tsuzarü tsü, Wednesday, Budhbar romang, hikehchoba tsuzarü, Abüdongba-nü, mükünyang khu, hütsüko abinü notsinunge, pü yo, dangkhidangnang jüba tsipü, hapta khüdu, nyükhi khüdu liko, ajenü, arüh tsurü tsü, so becho, atikehcho, Dimapur town la, tikehcho, lileko. Tsuzarü yocho münyiba, tsuzarü münang müshiba, tsuzarü tsü, lüpcho la nguchi atsa münguchichehba, kümüdeo, amüsa nyümong ihsanü müsa müsa, tu mümüdhe konü thoroba thsanung ko mah to. Asi surorüti, amüsa nyümong tsü khüdubinü müsacheh, Abüdongba nengla nohlüm mütsa kyo wünung mahla, Abüdongba jingte, kurümrü la, longri phamüling lipü, ijü la ijü kukhi ko thelarü künyang ta khang hütsüsü amümüwa mürang. Tunüo Bible la Paul-nü, sürü longri liro arüh te aro longri totanü, amüsa nyümong tsü müsacheh yobang Paul-nü müyo. Tanye Paul-nü, sürü longri liro arüh te aronü longri totang, sürü künyang liro arüh te aro künyang tang ko Paul-nü yo lile. Mosa te, amüsa nyümong müsacheh yobang, ihsa nengdang, ih suro nyümong, amüsa nyümong perte, initpü suro nyümong, perte, amüsa nyümong, tsuzarü suro nyümong, amüsa nyümong. Uwa süba nyümong, amüsa nyümong, iya süba nyümong, amüsa nyümong, initpü süba nyümong, amüsa nyümong. Hiri apüm tsü müsacheh yoba chola, Abüdongba-nü müwajüre, Abüdongba-nü tore, ako Abüdongba-nü hitari te, ade khing kukhi, ako zireko, amüi sünü tsüti ihsa apümnü, Abüdongba jingte, yuje la ako nguli wünung müküpnung. Atsiba la, CBCNEI-nü, pastor nengdang, seminar atsa khüdu North East la chehcho, Guwahati la, nyümong anyü mongde, langnürünü yochoba yu khüdu ihnü nyicho lile. Americarü hütsüla tongde yuchorü Americarü thsaku, ako abinü yu khüdu yo lile. Islamrü Tsingrang roh-i mübüba Muhammad. Nührü adrongnü müdhe lile Muhammad. Hiba Muhammad tsü Muslimrü Islamrünü arüh Tsingrang roh-i, arüh bebürü. Achangkauba Abüdongba Tsingrangba chahnü direct yusi hiro jüba ihrü Tsingrang Muhammad adüzünü ihsa yutsirütinü Jeremiah roh-i, Isaiah roh-i, ako Jeremiah, Isaiah roh-i, Muhammad tsü arühnü prophet, bebürü, ako mübüre hütsü. Ako Muhammad-nü yocho yu khüdu, ihrüti hita yocho inü mah hi tengime khingkurütinü. Tunüo Reverend Thridongnü khingkurüti hita nyümcho-i khang adesü ih phamülingnung-e. Hütsüeko Muhammad-nü arüh abi Muhammad-nü choyohba ako hi müchiba yu khüdu hita yo lile. Nyümong Guwahati la mungde, khingkurü hi adhrerü thingrü lanü khehcheh thricho. Ako adhrerü thingrü lanü khehcheh thrire tsü, athingrü koyode hütsü amüchong mah ta akoring. Ihnü adüzü khüdu iro lile, akoring-e. Adhrerü thingrü lanü akoring khehcheh thrichonü, khingkurü tsü tela tümülangcha, arüh tsü hita du athridenü akoring-e, lango la mübisa, ako adhrerü, nühnü hütsü müchongsohnungba, arüh akoring hi tsü müchongsohnungba, nühnü mükapde, chesa tunung. Rüpür mah arüh tsü chesa tunung. Hütsüeko müza mükinü abi la ihsa adhrerü thingrü akoring lanü külüpchoko müza mükinü bichinü abi Muhammad-nü, Prophet Muhammad-nü chochoba yu khüdu America banü nyümong tsü ihrü te yocho-e. Kukhi la khingkurü tsü müza müki. Arüh tsü Muhammad-nü yocho roh-i, hita arüh tsü lango la ihnü chiba tsü müchi, ihnü müdheba tsü mümüdhe, ako nyichehnü khode hütsü kyonü rorünang hütsüba du kukhi la phishuta linung. Pastor khüdunü kukhi la, ako kukhi phamüling trotade, nü roh-i du müthsanung, arüh kukhi lango la la koring linung, lango la la phamüling linung, ako hütsü athridenü-e ko, hütsü külüpchi jürede, khyüsanung du mah la, hütsü mümüchongnung nung, müsa müsanü, ako ihrü te, hütsüba seminar la, khütang tsitsa, yochoba, ihnü ade lümcheh rore. Hütsü kyonü, ihsa apümnü, sala ade khing mah, ih thsange, nü thsange ade khingmarü thsachonü, athsalangnü, akyangkehtalangnü, hütsüba akoring tsü mükhyasa konü, achangchinü khüta thsawünung, hütsü du ihsa mülichijüta, tsingyuta wünung khütang atsa ko amüwanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa nyüba müipi, atsa atsa, athingtang pümdrong atsa, thriyobarü tsü, Abüdongbarü müdheba la, Abüdongbarü yochonyiba la, tusü amükohnung mühle, mülichijütanü akoh nguwünung, tsila tsila atsa du mah ko. Lango mahkhang lango la mükükyünü jinglile ko, ihsa nyüba müipi. Abüdongba Jisu Khrista-nü jüba, lümlong atsau bichinü, nohlüm mütsa kyo, khüdunü khüdu te mütotanungnü. Adrongpi ihsa, adhrerünü, khingkurü te totaba kukhi la. Khingkurü te arüh zi chüro mükünyangkhang adesü adhrerü zi chüroba khütang totaba. Tange hila Muhammad-nü yocho kyo arüh tsü koring jong hütsülanü thrichonü lango la lilenung ta totanü ako yongyerübai. Tase chinü ako yongyerübai. Athingrü ko yoba tsü müi mütsüm kharinung shulüm athingrü lanü tange koring jong lirü tsü tase chi mülichinü athsalangnü nohlüm mütsa khyangnü ako Abüdongba Jisu Khrista yulasü khütang tsitsa yo lile. Thelanyü kala saying nyichehtanü ininü hütsü tsunyere, hütsü mütsunyere. Initpünü hütsü khenyere, hütsü mükhenyere. Ihnü initpü, initpünü ihsa yingkang li khode rangpürünang hütsüla phamüling münyichehtaba tusü mühle, yangbatanung tusü mühle. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü athridenü ahung atrah papa, yangdong papa, mahkhanglang nyitsarü, khingkurü, adhrerü papa, thrirü thsachonü, thrichonü, lümlong tsü müphishutanung. Tange khode nünü ih lümlong tsü nyichehko, khode ihnü nü lümlong tsü nyichehko, tsürünang, hütsüla ijüka la athererü kala mii, ihnü nü lümlong nyichehpü tsürü tsü, münyichehta ba mülire, künyangta du lire. Hütsüeko ihsa nyüpa müipi, Abüdongba Jisu Khrista nengla, thelarü, thelarü, mütotapü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nohlüm mütsa kyo, ihnü, ini to nengdang, nüte roba, ini to khütang anengcho, ini to la tu müsitsa, hütsüta, hütsüta, hütsüta ko yoba tsü, parünü, nü sü nünü müiba kherü tsü, arüh lasih king la la, müyangta nü sü. Hütsü yonung cha kunü, aya, ahora, aya ko, support thsanung mühle. Ih müyongza la mükachirüba du. Khingkurü khüdunü wüko aparü te. Atherü te thsang, khingkurü te thsang, müyangrü te, ini la hütsü mütsa, hütsü mütsa, hütsüeko thüp yo yaba tsü. Nü müyongza la mükanürüba du mah la parünü nü support thsa müyonung. Icho panya, icho kukhi la ih tsudarüba du. Hütsüeko parü anyichehrünü la, mütsa nyesa, aya, a ini hütsüre, aya, ininü müthelenung, aya ko thelarü support thsadarüba, Christian kukhi khüdu la, nirü nitorü kala, müke mükhuda liba tsü, wüko parü te ih tsudaba, thüpta pümrepü, mütsapü linung mürü, amütsa apüm rangchedang ko yorüba mah mürü. Tanyesü nünü aparü te wü yoba tsü, nührü kukhi ih tsurüba du mah la aparü ih tsurü mah. Ihsa apümnü atherü tsü atherü kyo, khingkurü tsü khingkurü kyo, Abüdongba Jisu Khrista jingring tro, yuje la ako ngu, bekhyah khikya lide khüdunü khüdu sejeda linung, hütsü amüwanung. Tsuzarü kala ala anyichehta la, limih la lide, ninglang yanglih kyo bekhyah khikya du linung mah la. Chenyangsa, kukhi khürü la dangkhidangnangnung wücho, kukhi khüdu la. Amüinung ke tsuzarü birthday, ako la tsuzarü birthday, ako hütsüla, atpa mühle, aya mühle. Ako au te aro dangkhidangnangchoba. Ihnü, hiba yunü rungnüm lipü chenyang müde. Atsilang khütang müsi changnang. Aya alimih la Christian kukhi khüdu. Nyitsarü akang hi. Ade künyangtanü. Aya, a ini twe. Ini e ko liba sü. Müngu pepü. Tsuzarü birthday la mii künyang. Aya, a happy birthday ko yonung mii. Müli müngu peba tsü ang ko müsi changnang tsicheko. Chenyang tikehchoba he. Lede nengdang lirüba mah, nü jüthela nyü. Bekhyah akhikya nengdang lirüba. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingring tro. Paul-nü, Kolosirü lithro yang, yudsirüti yang, ai, nirüti, nitorü müi mütsam, kangnü he. Nitorüti, nirü jingring tro, yocho nyita, tsuzarüti, turü yocho nyinü. Kula atrotarüti, nührü pütongrü yocho nyinü, ko yoba yutsa amülaiko. Parü Noah tsurütinü turü tro. Abraham tsurünü turüti aro khüdu thsaba. Ako ngunung la mütsa kyo mükapnü trotachoeko. Hütsüeko bekhyah khikya alimih la lide. Tsuba yongba mürase ko iche banye jangjang thsa suicide thsa süba la tsuba yongba la mürase lirüti. Yudsirü kunuti. Rüsenü, bekhyah khikya du linung ko nü kunu thsa. Abüdongba jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Achangka nyümong ang. Nü khyang jünung tsü coffin khüdu du dukan la mütongbanung eko. Ih khyang jünung tsü dukan la külüp yobanung tsü coffin khüdu du. Achangka nyümong nü khyang fresh flower mii hiro müjüchehnung tsü. Artificial yongbi hitari du. Aphung nü phung hiro yoba jünungba. Jiye jünungba, hütsü ngunung liko, tuepü alimih la lide, ih atherü tsü ihrü kukhi la ih müliko, müla müshinung. Ih khingkurü, asitsa müthe khyapü, nü atherü müsi kangpü, ihrü khüdupinü ihrü turü, atsa, shulanü, ako amütherü yangthsarü honglanü, talanü, hi noropü, ih mükangchehnung thsako atherü nyümüseba khingkurü khürü tusü likhang la. Bekhyah nyüli hita mülinung ko, Abüdongba nengla, khüdunü khüdu. Nohlüm mütsa khüta wünung mükapnü he. Ihnü adrongbi hi dangchire ako ih nengdang. Amüwanung nguchonü. Hindirünü skit mahkhang la film act thsaba hi atüza atsa liba du act thsare ako hütsüla. Nührünüsü nguba linung kohle Amitabh Bachchan ako Hema Malini. Anyüh shiziba khangla act thsachoba film khüdu atsa lile. Anyüh shizirübai, tsuzarünü adela, tsunya larünü mükhi mücho müsurübai, tsunya larünü ichida müsudela, alang müliba, anyüh aro mülichehsohba, tsuzarü khüdu yang. Au Amitabh Bachchan tsü khüdunü nowü kangrübai. Atba Hema Malini tsü khüdulang nowü kangrübai. Anyüh müshirüta, shizi rorü tsü, sünü chongkya yangtap nung mahrü tsü, ku papa la, pamso papa, anyüh longmita choba. Anyüh longri choba. Nünü sü khürünü la thingbalinung kohle, atüzü khütang atsaiko. Nyümong khüdu turüti, nü jüthela nyü, i jüthela nyü shizi rote, i jübanyünü mülichehnung tsü, tsuzarü ko shümtsurü kala, akang linü, rangshüpü, cho, uwa ihrünü kangnung, ita iya, nünü kangnü ko, mütüm papa la kangnung sü sünü yonung ko cho. Tsuzarüti, adenü künyangnü turü yola pümleyang, nyümong khüdu nü ko nü tba sobe khanglang, nührü jünirü amung ani kula, yanglang wüko, rangbi rangzanü kangnung tsao. Nü ade nü kula liba roh-i, nü tba nü ya kula liba roh-i, mükangchehnung tsao. Nü nü tba sobe khanglang, jünirü kula chapse, parü kula wüko. Adela, uwa ita iya ko tsinung mi müliko, parü kula kangnung ere. Hütsüko müla müshi ta tsünü. Tsukhu yongkhu ta tsünü, mükap khinü ko yoba tsü hütsüko. Christian kukhi khüdu tsü pekya, akhi kya liba, alimih la nyümong khüdu la kutpai. Akho za penung ere. Hütsüko alimih la lide khüdunü khüdu. Müi mütsamtaba. Süpü khanglang mülang pehjütanung mahrü tsü. Akang lide mülang müyangchitanung. Khüdunü khüdu te yangtsa la, akünyangta la, amu anung la. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Rangcho ta achangchi. Aro lidu sanyarü mahrü. Ningoi lang la. Aro lidu ninglang yanglih wünyürü mahrü tangi ang alimih la lirü tsü. Hi atronung choyo jürüba mah ta nyümong khüdu mahkhang khüdu la i akoh sünung, i nitpü akoh sünung, tsuzarü akoh sünung sünü yonung müko. Pekya akhi kya lide, müi mütsamtaba Christian kukhi akang, ade king kukhi khüdu, aparünü sü aro kukhi roh-i linyele he, ko mükya sohnung tsü, kurüm kushia apüm te aro müi mütsamta. Aro lirü apüm te mütheta, apüm amülung apüm la chingketa pü, Khrista ninglang akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Abüdongba Jisu Khrista te, ichü fü khüta ichünü müiro, hütsüta nirü nitpürü tsuzarü turü müi mütsamta pü, Abüdongba jingte yuje la akoh ngunü, wünung mükapnung, amüi sünü tsüti, achangka tsü, ihnü hi yo changka nyüre. Tsingrangbanü atikehla, nü jüthela nyü, theza, laza, müwajüba nü jüshirüta liko. Ako ade shizi lümjing role, hiba amüi tsü khodesü tachanü. Hiba amüi deposit account la tsü, nyümong mükhunünü deposit thsajangnü. Tsikongnü tsinü deposit thsajangnung mükohnung. Tange nünü nü nitpü müi khanglang, nü nitpü account la tsü, nü amüi tsü deposit thsajang. Nü ni account la tsü, nü amüi tsü deposit thsajang. Akhangla, hütsüba amüi tsünü shizi ronge ala müita keta. Abüdongba jingte yuje la akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Atsiba, nyekhi la. Thapta pümnung shulüm ihsa, turü, ako dikehrü, Reverend Tsibi Serü kulang, ijethela nyü khüdu ko. Nyüze ko mah ko tsarübai, ahai, pümle ang ko ijezü dute, tate, michang ai kya tsapa, anyü aro, thapta, michang chokala, pümchoya ngude, khütang mükyase ko longri se. Azade, anyü sadi tsaba kang hütsütoi, adela, ropa, kang thanyang chongchomi khu ropa, tate aro, thapta adesü michang he, tsuzarü sasa müpüm jokala, shümtsurü sasa müpüm, anyü ngu, amüwanung khütang ngucho, ta müsi changnang, shizi ro hita, ali nyümong khüdu, khüdu mahkhang khüdu no zilanglang, tu khütanung repa. Hütsü sü lümcheh müsi changnangrü, thapta pümba zichoba, ihnü ade lümcheh roreko. Akang tsü hütsü mah to, hita tu ronung, hütsüeko ang. Tsü ti khing lide, khüdunü khüdu khichidang, Abüdongba jingte yuje la akoh ngu, Abüdongba yangching, Khrista te shangrü chang, ako Abüdongba ninglang, nohlüm mütsa kyo. Christian kukhi khüdu khode künyang longphi zerünang, limih la lide ninglang yanglih kyo, ninglang yanglih künyangnü, kukhi apüm wünung, amüi sünü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü kukhi müire. Abüdongba-nü nührü kukhi tsütare, hütsünü nührü kukhi tsichonung. Khrista ninglang pekya khikya lide, ninglangrü amüwanung khyüchoba kukhi khüdu thsasohng ko, hiba yu khunü, ashibülungrü te, changdare, khütoinü yuchiko, nguchikangnü nguchiwünung, Abüdongba ninglang, ihsanü, müchangnü nü mah, dangkhidangnangnü changkanyire, müchangnü mükhurang nü mahnung,